Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Эрнҗәнә Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков нефтин отрасльд тогтсн бәәдлин тускар келв. «Евросибойл» компанин тускар келхлә, эн урднь шаңһа «Калмнефть» нерәдлтә таңһчин предприять бәәсмн. Урднь эндәс региона хазна оруһин өрәлнь ирдг бәәсмн. Ода болхла «Евросибойлас» кесг җилмүдин эргцд хазна цуг девсңгүдт ору орҗахш. Эн өдр «Евросибойл» компанин эздүд нарт делкән хәәврт бәәнә. Эднә туст тавн уголовн керг алв эс өгчәх, мөңг бултулсн болн мөңг өгсн халхар секгдв. Эн төриг йосар хаһлх мана күцл гиҗ региона толһач темдглв. Пальмовин нертә келн улсин музей 100 җилин өөнән байрин керг-үүлдврмүдәр темдглв. Энүнә йовудт музейин көдләчнриг болн ветеранмудыг йөрәв. 100 җилин өөнләнь келн улсин музейиг Бату Хасиков йөрәв. Йөрәлин үгдән Хальмгин Толһач музейин көдләчнрт ик күцәмҗс дурдв, ханлтан өргв. Музей мана келн улсин тууҗла, сойлла болн искусствла өргнь таньлдулна. Энд олн кезәңк цага археологин шүтәс бәәнә. Өдгә цагт энд 84 экспонатмуд хадһлгдҗана. Байрин өөнләнь музейин һардвриг болн көдләчнриг таңһчин үүдәлтин коллективс бас йөрәв. Таңһчин дотр-дундын кергүдин ведомств, дәкәд Хальмгин мөшклһнә комитет хамцу хаҗуд бәәх регионд бу-селм бултулсн бәәрн олҗ авв. Цуг эн тоотс йос эвдг авгдсмн. Дәкәд болхла, иргнмүдин эрглтд эс олзлгдшго бу болн зер-зев бас олгдв. Цуг олҗ авгдсн тоот урднь Хальмг Таңһчин Сарпан района Кануково селәнд арһлачнрин өрк-бүл тал дәврсн Ростовск областин хойр күүнә болҗ һарв. Давсн җилин үкр сарин 6-ла гемшәгдҗәх хойр күн баһ предприятьүр ирҗ, арһлачнрт болн энүнә авальур дәврҗ, нег көдлҗәсн кү алҗ, 500 миңһн арслң мөңгн болн смартфон хулхалсмн. Уголовн кергин шинҗллт цааранднь давҗана. Балһснд сән таалта бәәдл тогталһна федеральн төсвәр Вознесеновка селәнд болҗах тосхлтыг ЖКХ-н болн энергетикин министрин үүл цаг зуур дааҗах Виктория Мангутова бүрткв. Энд Ленинә мемориальн комплексин өөр көдә һазрт така сарин 1 шинлә сәәхн сквер секгдхмн. Дизайн төсв күцәлһнд ик шунмһаһар бәәрн әмтн орлцв. Иргчдән эн олнд тааста орм болхмн. Ясгдҗах һазриг олна тоолврар болн дууһан өгсн рейтингәр шүүҗ авсмн. Тосхлтын көдлмш моһа сарин чилгчәр эклсмн. Ода сквер ямаран болхинь медҗ болҗана. Энд 12 фонарь угтхмн, удл уга йисн сандлмуд, бичкдүдин наадн болн суудг, амрдг бәәрн тосхгдхмн. Ода тосхачнр тротуар кеҗәнә. Һазр җөөлн болсн учрар плиткс тәвгдшго. Энд мана таңһчд урднь олзлгдад уга кеерүлсн хад чолун нерәдлтә технолог олзлхмн. Төсвин үнн 3 сай 600 миңһн арслң мөңгн болҗана. 2020-гч җил «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн улсин төсвәр тосхсн хаалһсин дуту-дундыг яслһна кергиг хотл балһсна ахлач эврән бүрткҗәнә. Партизанская, Николаева, Чернышевская болн Мартын 8 уульнциг давсн җил «Ростовавтодор» подрядн организац яссн билә. Эс күцц кегдсн хаалһсин объект авгдсн уга. Подрядчикүдлә харһсна хөөн ахр кемд олзлҗ авгдсн дуту-дунд ясгдх бооца тогтагдв гиҗ Элст балһсна администрацин ахлач Дмитрий Трапезников келв. Пандемия болҗасн кемд таңһчин сурһулин учрежденьс кесг түрү-зүдүлә харһсн билә. Роспотребнадзорин селвгәр цуг секц, кружокмуд көдлһән уурсмн. Ода болхла ковид-19 туст бәәдл тогтаҗана, немр кичәлмүд экләд көдлҗәнә. Бата Бадмаевич Бадмаевин нертә Баһ Дөрвдә гимназьд санитар неквр бәрҗ, сурһульчнр немр кичәлмүдт ирнә. Багшнрин ик зунь болхла вакцинац келгүлв. Әрәсәд өлг-эдин алв өгхин төлә әмтн негдсн алвна мөңг орулҗ чадҗана. Энүнд көлгнә, өлг-эдин болн һазрин алвн орна. Региона УФНС-ин келсәр, алвна негдүлсн мөңгиг күн казначействин алвна тоод орулхмн. Мөңгиг күн болһн эврән цаг-цагар хуваҗ чадҗана. Иим кевәр өгсн мөңгн цаглань чик кевәр кергтә тоод орхмн. Хальмгин хәәврин отрядмуд хаврин санлын көдлмшән эклҗәнә. Регионмуд дунд болдг түрүн девсң Хулхутан өөр давсн билә. Эн һазрт 1942-гч җил Алдр Төрскән харсгч дәәнә тууҗд ик чинртә бәрлдән болсмн. Мөчн сарла Волгоградын хәәврин отрядта хамдан Плодовитое, Тундутово Хальмгин болн Абганерово, Котельниково Волгоградск областин селәд балһсна өөр хәәврин көдлмш давулгдхмн. Эн көдлмш лу сарла архивн экспедицин болн Подольскин цергә министерствин цутхлң архивин то-дигәр давулгдҗана. Хәәврин көдлмш эклхин өмн бәрлдән болсн һазр, энд әмән геесн улсин то батлгдсмн. Нерн угаһар геедрсн улсиг олҗ авх ик көдлмш күцәгдх гиҗ зуралгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Садовое болн Көтчнр селәдәр донорин өдрмүд давхмн. Әмтнәс цус авлһна акц эмчин учрежденьсиг цусар болн цусна компонентәр теткхәр күцәгдҗәнә. Мобильн станц района больницин өөр өрүн 8 часас авн 13 час күртл көдлхмн. Хөн сарин 18-ла Садовое селәнд, хөн сарин 19-лә болн 20-лә Көтчнрт болхмн. Цуг соньмсҗах сурврмудт 4-36-60 телефона тойгар чиңнүлҗ чадҗанат. Өдгә цагт хальмг келнә төрт ик оньг тусхагдҗана. Җил болһн төрскн келәр олн зүсн марһасмуд давулгдҗана. Школын бичкдүд энүнд орлцад диилвр бәрнә. Эн марһаст орлцх эдн школын багшнрла кесг материалмуд хәәҗ, дегтрмүд умшҗ, ик белдвр кеҗәнә. Эн туст ямаран көдлмш кегднә, бидн Баһ Дөрвдә района Бадма Батан нер зүүҗәх гимназин багшнрла харһҗ күүндвидн. Мана гимназьд бас эн хальмг кел делгрүллһнә, хадһллһна төрт ик оньг өгчәнә. Җил болһн мана школд олн фестиваль, акцс давулгдна. Дәкәд болхла келн улсин классмуд бәәнә. Цааранднь болхла хойрдгч девсңд мана бичкдүд цааранднь улм гүүнәр дасцхана, эн тод бичг, эврә һазрин тууҗ гиһәд кичәлмүд бәәцхәнә, тиигәд эн ю дасцхана. Ода болхла баһчуд баахн, мана өрк-бүлд болхла эк-эцкнр баахн, тиигәд мадн бас гимназьдан тиим селвлцә давулнавидн, төгрг ширәс, баахн баһчудыг дуудад, тиигәд ил кичәлмүд давулнавидн, тиигәд нег-негндән дөңгән тусан күргнәвидн. Элст балһсиг хаврин болн зуна кемд усар теткхин төлә Баяртинск болн Деед Яшкулин усна сурулҗн зураһар зогсагдхмн. Элстд хөн сарин 18-нәс авн өрүн 8 часас авн хөн сарин 19-нә 20 час күртл усн оршго. Элстд болн Элстин хаҗуд бәәх селәдәр хөн сарин 19-нәс авн өрүн 7 часас авн хөн сарин 20 күртл өрүн 7 час күртл газ оршго. Элиста газ түгәдг Газпромд техническ көдлмш тогтагдсн учрар эн зогсалт болхмн. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.